Оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Медводз отсалісны сьӧмӧн, а ӧні сёян-юан ыстісны. Изначально нашей организации перечислялись денежные средства. Регионса Россельхознадзорын зільысьяс мӧдӧдісны Донбассӧ гуманитарнӧй отсӧг. Колӧны кывкутысь веськӧдлысьяс. Вступив в резерв, да, то есть я проверил свои силы, проверил свои возможности. Комиын олысьяс вермасны пырӧдчыны регионлӧн веськӧдлан резервӧ. 150 во кежлӧ вошлӧм ӧбраз. И из клеёнки из этой стали выпадать иконы. Архангельск обласьтысь паломникъяс бӧр вайисны Ульяна монастырӧ важся икона. Украинаын котыртӧм спецоперацияын погибнитіс Ухтаысь Александр Молев. Та йылысь аслас Telegram-каналын гижис республикаса юралысь. Александр Витальевич муніс Донбассӧ доброволецӧн, медым дорйыны сэтчӧс войтырӧс. «Ми некор ог вунӧдӧй геройлысь подвигсӧ», — пасйис Владимир Уйба. А талун Сыктывкарын дзебисны Сергей Никитинӧс. Бӧръя туйӧ сійӧс колльӧдісны вежа Степан вичкоын. Уважаемые жители республики, сегодня мы простились с Сергеем Александровичем Никитиным, геройски погибшим при проведении специальной военной операции на Украине. Сергей Александрович, уроженец Сыктывкара, геройски погиб за нас с вами, за наших детей, за наше мирное сегодняшнее и завтрашнее. Сергей Александрович и ребята, которые, к сожалению, сложили свои жизни, защитили сотни и тысячи мирных жителей Донбасса, детей, стариков, женщин. Защитили от новых фашистов, действующего режима Киева. Но Россия никогда не бросает и не оставляет своих в беде. А это наши братья и сестры. Это наша земля. Это земля, на которой проливали свою кровь наши отцы, деды и прадеды, освобождая ее от фашистов и освободив ее. И в этой освободительной войне победа будет за нами. Вечная слава тебе, российский воин Сергей Александрович Никитин. И вечная тебе память. Регионса Россельхознадзорын зільысьяс мӧдӧдісны Донбасслы гуманитарнӧй отсӧг. Сёян-юан вайисны йӧзкостса фронтлӧн штабӧ. Буретш тані чукӧртӧны став грузсӧ, а бӧрас сэсся мӧдӧдӧны Донбассӧ. Наталья Муравьёва тӧдмаліс, мый ӧні медся ёна колӧ солдатъяслы. Гуманитарнӧй отсӧг Россельхознадзорын уджалысьяс чукӧртісны некымын лунӧн: макарон, шыдӧс, консерв, майтӧг да порошокъяс. Изначально медводз ми ыстылім сьӧм ДНР да ЛНР-ын служитысь солдатъяслы, а ӧні со шуим нӧшта груз чукӧртны. ОНФ-лӧн штаб примитӧ отсӧг и котыръяссянь, и олысьяссянь. Йӧз вайӧны сёян, колана паськӧм да весиг бронежилетъяс. Наӧн юксьӧны пытшкӧс делӧяс службалӧн ветеранъяс. На днях буквально пришёл запрос о... Тайӧ лунъясӧ воӧ шыӧдчӧм, мый Херсонскӧй обласьтын оз тырмыны инвалиднӧй коляскаяс. Эм нин вочакыв Удораысь, мый сэтчӧс олысьяс дасьӧсь вичмӧдны татшӧм коляска. Ӧні кутам мӧвпавны, кыдзи ыстыны ставсӧ сэтчӧ, и кутам тӧд вылын став татшӧм мытшӧда шыӧдчӧм. Комиысь Донбассӧ муніс нин гуманитарнӧй отсӧгӧн нёль партия, а акциясӧ ОНФ панліс юньын. Нуӧны став колана торсӧ, мый талун ёна оз тырмы Донбассын служитысьяслы. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Республикаса больничаяслы ньӧбисны 72 УАЗ. Могмӧдны бурдӧдчанінъяс выль транспортӧн индӧд сетіс республикаса юралысь. Ставнас та могысь видзисны 86 миллион шайт. Августын машинаяс сетасны Усинск, Инта, Печора, Койгорт, Вуктыл, Княжпогост, Емдін, Кӧрткерӧс, Луздор да Сыктывдін районса больничаясӧ, висьталіс республикаса дзоньвидзалун министрлысь удж вӧчысь Игорь Дягилев. В пандемию, когда выезды участковых увеличились в разы, штатных машин в больницах не хватало. Ковидлӧн вывтіасигӧн бурдӧдысьяслы ёна ковмыліс ветлӧдлыны керкаысь керкаӧ, машинаяс эз тырмыны. Сэки транспортӧн могмӧдісны меставывса администрацияяс да кар-районса овмӧсъяс. Ӧні став машинаяссӧ ыстасны районса больничаясӧ. Найӧн кутасны вӧдитчыны участковӧй врачьяс, кодъяс гортӧдзыс мунӧны нёрпалысь челядь да арлыда войтыр дорӧ. Колӧ вӧчны ставсӧ, медым наӧдз отсӧгыс ӧдйӧнджык воис. Медводдза отсӧг сетан тэчас сӧвмӧдан уджтас серти, 21-ӧд — 25-ӧд воясӧ Комиӧ ваясны 275 машина. И та торйӧн нин ёна кокньӧдас медикъяслысь уджсӧ. А нёрпалысьяс дорӧ отсӧгыс кутас воны ёна ӧдйӧнджык, пасйисны регионса дзоньвидзалун министерствоын. Изьва районын донсялас общественнӧй транспортын ветлӧм, кар бердса маршрутъясын 2 прӧчент вылӧ, а каръяс костса 21 прӧчент вылӧ. Та йылысь «Юрганлӧн» веськыд эфирын висьталіс районӧн веськӧдлысь. Общественнӧй транспортлы субсидия вештӧны республикаса да муниципалитетлӧн бюджетысь. Но 2011-ӧд восянь тарифсӧ эз на содтывны. Игорь Норкинлӧн кывъяс серти, вочасӧн автобусъяссӧ кутасны вежлавны. Сідз, Щельяюр — Изьваво маршрутӧ кӧсйӧны судзӧдны ыджыдджык ПАЗ. Сідз, сентябрын районын восьтасны машинаяс техника боксянь донъялан шӧрин. Ӧні та могысь колӧ ветлыны Ухтаӧдз. Тоже злободневный вопрос. По той лишь причине, что у нас и школьные автобусы тоже ездят проходить техосмотр в Ухту. Та могысь Ухтаӧдз ковмӧ ветлыны весиг школаса автобусъяслы. Дерт, тайӧ абу кивыв. Кольӧм во корсим сьӧм, ньӧбим оборудование, корсим жыр, сійӧ меститчӧ районса АТП-ын. Изьва районӧн веськӧдлысь нӧшта висьталіс социальнӧй шӧринъяс кыпӧдӧм йылысь. Изьваын школа восьтасны 24-ӧд воын. Ӧні челядь велӧдчӧны кык сменаӧн, ӧти корпусыс тупкӧма да. Дасьтӧма нин проект Изьваса лыжнӧй базалы, ӧні стрӧйбаыс ёна нин важмӧма. Нӧшта Игорь Норкин кӧсйӧ шыӧдчыны стрӧитчан министерствоӧ, медым корны киссьӧм керкаысь выльлаӧ овмӧдан программа збыльмӧдӧм могысь содтӧд сьӧм. Талун кежлӧ колӧ вуджӧдны 16 семья, шуӧма кыпӧдны выль керкаяс. Но программа серти быд квадратнӧй метр стрӧитӧм могысь сетӧны 57 сюрс шайт. Но тайӧ вывті этша, а дась патерасӧ оз жӧ ньӧбны, найӧ тшӧтш ёна важӧсь. Комиын водзӧ чукӧртӧны документъяс, медым пыртны окотитысьясӧс веськӧдлан резервӧ. Асьнысӧ вӧзйисны нин Воркута, Печора, Сосногорск, Сыктывкар, Ухта, Усинск да Мылдін районса веськӧдлысьяс. Кыдзи котыртасны конкурссӧ, висьталас Татьяна Супряткина. Резервистлӧн ним вӧсна управлениеысь кутасны венласьны квайтӧдысь нин. Ставныс, коді водзын пырӧдчыліс тайӧ конкурсӧ, ӧні веськӧдлӧны. Со на лыдын Алексей Целищев, муніс воддза конкурс пыр, талун веськӧдлӧ Мылдін районын. Вступив в резерв, да, то есть я проверил свои силы. Кор ме пыри резервӧ, видлі ассьым вынъяс. Тайӧ зэв тӧдчанатор, позьӧ сёрнитны йӧзкӧд, и тӧдан нин, кодӧс позьӧ корны удж вылӧ, а коді вермас асьсӧ бура петкӧдлыны. Конкурсӧ пырысьяс ӧтвылысь уджалӧны проектъяс вылын. Тайӧ семьяяслы отсӧг сетӧм, челядьӧс чужан му радейтны велӧдӧм, олӧма йӧзӧс ӧтувтӧм. Туйвизьыс зэв уна. У нас нигде нету ни площадки для таких, да? Миян абу некӧн скейтбордист, роллер, самокатер йӧзлы площадкаыс. Ветлӧны туйяс кузя, а тайӧ зэв ӧпаснӧ. Со ми и шуим лӧсьӧдны Эжваын площадка, нимтім скейт-роллер паркӧн. Повны выльторйысь некор оз ков, колӧ пыр босьтчыны мыйкӧ выльторйӧ и не повны усьӧмысь. Конкурсӧ пырӧдчыны вермасны найӧ, кодъяс веськӧдлысьӧн уджалісны нин куим воысь дырджык, да кодлы эз на тыр 50 арӧс, и кодлӧн эм вылыс тшупӧда образование, но чорыд корӧм: быть специалитет либӧ магистратура мед вӧлі помалӧма. На первом этапе участникам предстоит пройти тестирование. Медводз участникъяс сдайтӧны тест, мед эрдӧдны налысь тӧдӧмлунъяс, сямлун, мый кужӧны, мый артмӧ, а мый оз. Та бӧрын деловӧй ворсӧм да самопрезентация, и помасьӧ собеседованиеӧн. А водзын, коді прӧйдитас ставсӧ, лоас позянлун кыпӧдны профессиональнӧй кужӧмлунъяс да стажируйтчыны гырысь овмӧсъясын. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Интеллектуальнӧй волонтёрство, ичӧт челядьӧс добровольчествоӧ ышӧдӧм да нималана «Человек-паук», коді весалӧ вӧр-ва. Тайӧ да уна мукӧд проект пасйисны «Мы вместе» премиялӧн регионса тшупӧдын. Сегодня здесь собрались совершенно разные люди. Там и по возрасту, и по профессиям, и по подходам к жизни, но и по разным сферам. Но вот опять же, что объединяет всех? То, что я сказал, это бескорыстие и искренность. Ставнас доброволечьясӧс пасйисны ӧкмыс нимпасын. Федеральнӧй тшупӧдын финал котыртасны арнас. Медбуръяслы шедӧдасны грант, медым пӧртны олӧмӧ ассьыныс проект. Архангельск обласьтысь паломникъяс бӧр вайисны Ульяна монастырӧ Иисус Христослысь ӧбразсӧ, мый козьнавлӧмаӧсь матӧ 150 во сайын. Тайӧ иконалӧн копия, мый йылысь манакъяс вермасны унатор висьтавны. Найӧс сюся кывзіс Елена Кононова. Вот тут написано внизу, что это запрестольная копия запрестольной иконы Троицко-Стефано-Ульяновского мужского монастыря Вологодской губернии у зырян. Тайӧ аддзӧмторйыслы 150 во. Тыдалӧ, мый сійӧс видзӧмаӧсь бура. Пуктылӧмаӧсь зарни дорӧса киотӧ. Мездысьлӧн ӧбразлысь копиясӧ Ульяна монастырӧ вайӧмаӧсь Котласса паломникъяс. Аддзӧмаӧсь антикварлысь да ньӧбӧмаӧсь. Вермас лоны, мый нэм да джын сайын сійӧс кодлыкӧ тані козьналӧмаӧсь. А со ӧбразлӧн подлинникыс важӧн нин вошӧма. Революция бӧрын вежа ин грабитӧмаӧсь. Но ӧні ставныс тӧдӧны, кыдзи татчӧ веськавлӧма Мездысьлӧн ӧбразыс. Сійӧс манакъяс Москваысь вайлӧмаӧсь 1867-ӧд воын. Они занимались сбором пожертвования для монастыря. Найӧ сэні чукӧртӧмаӧсь монастырлы сьӧм. Чукӧртӧмаӧсь кутшӧмкӧ эмбур. А тӧбассӧ корӧмаӧсь тӧдса купчихалысь. Сійӧ сетӧма важ клеёнка. Клеёнкасӧ разьӧмаӧсь, медым видзӧдлыны, розя абу. И сэтысь гылалӧмаӧсь куим ӧбраз. Енмамлӧн, Мездысьлӧн ичӧт ӧбраз да ыджыд. Буретш сыысь вӧчӧма тайӧ полиграфическӧй копиясӧ. Аддзӧмтор йылысь висьталӧмаӧсь вежа Филаретлы. Талун сылӧн сісьмытӧм шойыс куйлӧ Москваын Мездысьлӧн храмын. Миян манакъяс паныдасьлӧмаӧсь вежа айкӧд сылӧн бӧръя олан лунӧ. Сэки сійӧ шуӧма, мый аддзӧм ӧбразъясыс — тайӧ Енлӧн бурсиӧм Ульяна монастырлы, и тшӧктӧма найӧс бура видзны. Миян лунӧдз кольӧма Филаретлӧн козиныс, престол вывса перна. Сійӧ дыр куйлӧма республикаса музейын. А куим ӧбразысь, мый вайӧмаӧсь манакъяс Комиӧ, Енлы эскысьяс удитӧмаӧсь дзебны Мездысьлысь ичӧт ӧбразсӧ. И сійӧс 70 во мысти пуктӧмаӧсь важ инас, Успение храмын иконостасын. А ыджыд ӧбраз йылысь кольӧма сӧмын монастырлӧн описьын гижӧд. Буретш сы отсӧгӧн выльысь серпасалӧмаӧсь воштӧм ӧбразсӧ. Елена Кононова, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал. «Какие люди» уджтасын «Юрган» водзӧ тӧдмӧдӧ регионса специалистъяскӧд. Йӧв переработайтан цехлӧн операторлӧн удж йылысь юксис Ирина Морозова. Та дырйи сійӧ висьталіс, кыдзи пастеризуйтӧны йӧв да кытчӧ сэсся сійӧс кисьтӧны. Процесс несложный самой фасовки, а более сложный — сделать эту сметану, то есть непосредственно поднять наверх продукт, сливки заквасить, выдержать температуры правильные, проверить с утра, прийти, и потом уже идет фасовка. Сложно ли работать с таким аппаратом? Ну, думаю, что несложно, человек может всему научиться. Ставсьыс кывкутӧ автоматика. И сӧмын рысь медводз веситӧны, а сэсся сӧвтӧны киӧн. Кефир заквашивается также у нас с вечера. Далее утром мы приходим, проверяем его на кислотность, на сгусток, чтобы сгусток был ровной консистенции. И также начинаем его разливать. После обеда у нас здесь будет уже розлив молока. То есть на одном аппарате происходит не только кефир, например, но еще и розлив другого продукта. Молока, да. Молоко и сливки питьевые. Йӧвсӧ переработайтӧны сутки чӧж. Та вӧсна вузасянінъяс век дасьӧсь вӧзйыны чӧскыд йогурт, рысь, нӧк да выль йӧв, мый вӧчӧны сюрукъяслӧн йӧвысь. Зіяслӧн 150 семья да матӧ 3 тонна ма. Сыктывдінса Лӧзымын уджалӧ регионса ӧти ыджыд пасека. Сэтчӧ ми ветлім гӧститны неважӧн. Любовь Лысова 10 во уджаліс Пригороднӧйын зіяс видзысьӧн, а сэсся босьтчис асшӧр уджӧ. Ӧні весиг мукӧдсӧ велӧдӧ. Мыйла миян войвыв ма медбур, висьталас Анастасия Тюрнина. Каждый день фиксирую, сколько принесли. Вот уже 200 грамм сегодня принесли. Любовь Лысова верӧсыскӧд водз асывсянь сёр рытӧдз ноксьӧны асланыс пасекаын. Уджалӧны кыкӧн. 2010-ӧд воын найӧ босьтісны рӧдмӧдны мазіясӧс. Медводз босьтісны 30 семья, уна воӧн овмӧс быдмис вит пыв. Сейчас откроем улей для того, чтобы посмотреть, какая сила семьи, надо ли ставить уже корпус. Вот это свежий нектар. Блестит. Масӧ позьӧ ньӧбны ярмангаысь. И кӧть тані быд сезон босьтӧны 3 тонна, во кежлӧ продукцияыс оз тырмы. Масӧ зэв ӧдйӧ ньӧбалӧны. Войвывсаыд зэв полезнӧй. Качество определяется диастазным числом. Чем выше диастазное число, Качествосӧ арталӧны сідз шусяна диастазнӧй лыдпасӧн. Кымын вылынджык, сымын бурджык маыс. Войвылын диастазнӧй лыдпасыс 30-сянь 50-ӧдз, лунвылын нёльсянь 12-ӧдз. Китайын маын ноль. Сэні тӧлыд абу, и маыс артмӧ сироп кодь. Сымын вылынджык диастазыс, сымын маыс полезнӧй. Таво кузь да кӧдзыд тӧлыс вӧсна мазілы вӧлі сьӧкыд, медводдзаысь сійӧ лэбзис сёрӧн. Талун ставыс нин дзоридзалӧ, ӧмидз, жовпу, пелысь, та вӧсна зі уджалӧ ыджыд ӧдӧн. Олӧ гожӧмнас 40-50 лун. Сэсся сійӧс вежӧ выль. Матка луннас пуктӧ матӧ 1000 кольк. Вот это вот есть расплод, это вот здесь отсюда выходят новые пчелы. Все вокруг в меде. Из каждой ячейки выйдет пчелка. Республикаын мазі рӧдмӧдысьыд уна, но налӧн ичӧт овмӧсъяс, либӧ сӧмын на заводитӧны. Аньлӧн быд во выль велӧдчысь, а сылӧн зіяс олӧны нин Печора и Мылдінын. Отсасьӧ и телепон пыр йӧзлы. Очень рада, когда новые пчеловоды получают мед. Меным нимкодь, кор кодлӧнкӧ тшӧтш артмӧ рӧдмӧдны мазіясӧс да босьтны ма, и налы нимкодь таысь. Видзӧдлыны, кыдзи босьтӧны войвыв ма, татчӧ волӧны быдса экскурсияясӧн. 30 да 40 мортӧн. Любовь ставныслы петкӧдлӧ маткасӧ, кыдзи мазі вайӧ пыльцасӧ, и висьталӧ, мый сэтшӧмыс перга. Нывбаба профессия серти гидромелиоратор, и некор эз мӧвпыштлы татшӧм удж йылысь, а ӧні со ёна радейтӧ ноксьыны ульӧяс дорын да качайтны ма. Карелияын нуӧдісны котралӧмысь зэв аслыспӧлӧс ордйысьӧм. Кикимора трейл дырйи спортсменъяслы коліс эз сӧмын ӧдйӧн котӧртны, но и нӧшта на пышйыны Ёма бабаысь. Та йылысь паськыдджыка висьталас Ксения Мишарина. Трейлраннинг — тайӧ вӧрын либӧ гӧраясын котралӧм. Ордйысьӧм нуӧдісны Петрозаводскса Древлянка микрорайон бердса паркын. Тані Лососинка ю бокын эм пӧрласьӧм пуясӧн тырӧм да эжмӧм ордымъяс. Но котӧртысьясӧс оз сӧмын тайӧ падмӧд. Здесь задача такая, что участники забега должны сохранить ленты жизни, которые крепятся им на пояс. Котӧртысьлӧн мог — видзны вошӧмысь коскас пысалӧм лента. Ӧти кольӧм лентаысь позьӧ шедӧдны медаль. Вӧрын спортсменъясӧс виччысьӧны нюрса кикимора, русалка, лешак, Ёма баба. Найӧс ворсӧны волонтёръяс, кодъяс тшӧтш радейтӧны котравны. Кикимораӧс тшӧкыда серпасалӧны нитшкӧн тырӧм мисьтӧм мортӧн. Сійӧ ылӧдлӧ туй кузя мунысьясӧс, но спортсменъяслы мойвиис. Татчӧс кикимораяс шаньӧсь, ӧткымынкӧд весиг артмис сёрнитыштны. Ловить ленточки и пугать всех людей. Ну вот сколько сегодня жизни наловила. Они там, там еще много, еще побегут взрослые. Трассаыс сьӧкыд. Тані вошталӧны оз сӧмын олӧмъяс. Ӧти ичӧт спортсменка кольӧма пуяс костын кӧмкотсӧ. А сійӧ воӧма финишӧдз кӧзяйкасьыс водзджык, буракӧ, кодкӧ туналӧма. Просто слякоть была очень слизкая, и ботинок потерялся. Татшӧм шензьӧданторйыс артмӧ мӧдӧд во нин, и ставыс котыртысьяс отсӧгӧн. Тайӧ ордйысьӧмсӧ мӧвпыштӧма Нина Кузнецова ёртъясыскӧд пандемия дырйи. Организовали мы за счёт собственных средств. Ордйысьӧмсӧ ми котыртім ас тшӧт весьтӧ. Сэсся дасьтім Контактын группа. Став юӧрсӧ йӧзӧдім ӧтуввезйын. А регистрируйтчыны колӧ вӧлі Russia Running сайтын. Сійӧ Россияса, кӧні миянлысь котралӧмсӧ аддзӧ став страна. Ксения Мишарина, Михаил Платонов, Владимир Волотовский, Сампо ТВ отсӧгӧн, Юрган телеканал. И талун менам ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс. Став бурсӧ тіянлы.